নমস্কার গিরিগিথানি, আইবিএম পৌ হাবিরে সম্ভাষা জানাউরি। আজি আমার আইবিএম পৌত আহিসে বিএমডিসি ভাইস চেয়ারম্যান শ্রী সমরজিৎ সিংহ গিরক। আমি গিরকরাং আজি বিএমডিসির ব্যাপারে নানান কথা আংকরতাঙাই গিরিগিথানি। আমার পুরা প্রশ্ন লিস্ট আহান আসে, এহান আমার প্রশ্ন লিস্ট আমি আন তার আঙ্গুরি আগে দিচ্ছে। তে পয়লা গিরিগিথানি আমি গিরকর লগে পুনা আমি আন হয়। নমস্কার, ওয়েলকাম। মি আইবিএম পৌ, মোর খুলা বেয়ক অজয়রে ধন্যবাদ জ্ঞাপন করুরি। আজি খানি হারপানি মনেয়া প্রশ্ন খানি থইল বুলিয়া মি মনে করলু ঠিক আসে, তার মাধ্যমে আমার জনতা যদি হারপেইতারা হবা কথা, হাদি হাদিত সমাজর কথা মাতানি লাগে। নমস্কার। তে দাদা, আমি পয়লা হারপানি মনেয়ারতা, যে বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী আর্টিস্ট রবি সিংহ গিরকে যে 2 লাখ টাকা অনুদান আহান পেইল, এহানর ব্যাপারে। ইম্পর্টেন্ট প্রশ্নহান। হারৌর কথাহান, আমার আশুতোষ সিংহ রবিদা, আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরীর বিশিষ্ট শিল্পীগো, আন্তর্জাতিক পর্যায়র শিল্পীগো। গিরকরে রূপা খানি অইলেউ পাংকরে পারিয়া মি নিজে খুব হারৌ অসু। এপেইত আমার আবেগ আসে, ঔহান অইলতাই আমি দেহিয়ার অন্যান্য জাতিগোষ্ঠীর যেতা শিল্পী থাইতারা, ঔতারে কিন্তু তানুর নুয়ারা পানি আহান অইলে আসাম সরকারে তানুর নিজে বানাইয়া তানুর একদম হাবি খরচ নিতারা। এহান মোরাং টাচ করের। কয়েক মাস আগে, প্রায় বছর অইল, আমার আরাক বিশিষ্ট শিল্পী আগো, প্রীতি সিংহ গিথানকরউ কিডনি খারাপ অয়া হসপিটালে পড়িয়া আসে। ঔবাকা অনেক ট্রাই করলাং, কিন্তু তার অতাত কিন্তু ঔ রেসপন্স ঔহান না পেইলাং, আমি দুঃখিত। কিন্তু তথাপিও মি সিএম গিরকরে মি রিকোয়েস্ট করিয়া পয়লাকার পর্যায়ে 20,000, পিসেদে 50,000 অনুদান আমি পাসিলাং। আমি চেষ্টা করানি আমার কর্তব্য। আর আজি আমার আশুতোষ সিংহ রবিদা গিরকর এ সময়ত তারে পাংকরে পারানি, নিয়াম পাংকর কিন্তু রবিদা গিরকর তেল্লামালো এহান মি কামনা করুরি। লগে যেহেতু অনুদানর প্রশ্ন আহান দিলে, অহানে মি আরাকানি এড করানি মনাউরি, মানুয়ে হারপাকা বুলিয়া। আমার খ্রিস্টান বস্তির আরাক নিঙল শৌ আগো, তেইতে নুয়ারা পানা নাগই, তেই ক্রিকেট খেলিরি। স্নেহা সিনহা, আন্ডার 19, বিসিসিআই আন্ডার 19, আসাম টিমেত্ত তেই খেলিরি। ঔ শৌগো, ক্রিকেট খেলা খুব কস্টলি খেলাহান। ঔ খেলাহানর তেইর পাংলাকরকা বুলিয়া মি আমার মাননীয় সাংসদ গিরক, এপেই মি সাংসদ গিরকরে নিয়ামপারা ধন্যবাদ জ্ঞাপন করতৌ। গিরকরে মাতানির লগে লগে গিরকে অনারেবল চিফ মিনিস্টার গিরকর লগে তিলয়া, এ বাংলা ক্যাম্প করে জায়গা আমি 5 লাখ টাকার অনুদান আমি দেসিলাং। মি ধন্যবাদ জ্ঞাপন করতৌ আসামর মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী গিরক, গিরকে আমার আবেদন এহানরে তক্ক গ্রহণ করে পারে। এহানর কা বুলিয়া মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী গিরক, মরমর সাংসদ কৃপানাথ মালা গিরকরে নিয়াম মি নিংকরুরি। থ্যাংক ইউ। আচ্ছা দাদা, বলবো যে বিতর্ক আহান চলেসে বহুত দিন ধরিয়া। হায়, দাদা মানে সমাজেতো তারে কিসাদে করে না চিনি, সমাজে না চিনি। আৎখা করে এরে না চিনি মানু বিএমডিসিত হমিলগা, এহানি বিতর্ক আহান আসে, সমাজর ভিতরে সিতার আসে। গিরকে এহান অসে কিহান? কথাহান মি না মাততৌ। কারণ কাম করতে গেলেগা যে প্ল্যাটফর্ম অহানাত কাম করানিতে, ঔ প্ল্যাটফর্ম অহানর নলেজ থানা লাগের। মি যদি প্রফেসর, মি যদি টিচার আগো, মি ছাত্ররে যেবাকা অঙ্ক বাগাদিতৌ, অঙ্ক অহান যদি মি নুয়ারুরি, মি কিসাদে বাগাদিতৌতা? হায়, প্রশ্ন আংকরলে অহান। তে মি সমরজিৎ সিংহ, মি যদি আজি ভাইস চেয়ারম্যান পোস্ট এহানাত আইলু, আয়া সমাজর কামে কিতা কাম করে পারতৌ, ঔ নলেজ যদি মোরাং নেইওর, এতা স্বাভাবিক মানুয়ে প্রশ্ন করতাই। কিন্তু এহান, মোর স্পষ্টীকরণ অহান এহান, হায়। মি হয়তো সামাজিক কামে ঔসাদে মাটি কাপিল দিল নাইতে পারে। মোর রকতে সমাজর প্রতি বানানুংশিপা ভাব অহান সবসময় কোনাকুই আসিল। মি যে গাঙে জরম অসু, বরৌ ঔ গাঙর যে পরিবেশহান আসিল, ঔ পরিবেশে মোরে ঔসাদে মানে মানসিকতার মনা আহান হংকরে দেসিল। এবং মি লগে আসিলু রাজনীতিত, কার্বি আংলঙর এমএলএ আগো আসিল, এমএলএ গিরক জয়রাম ইংলেং। গিরক তা আগে কার্বি আংলং অটোনোমাস কাউন্সিলর চেয়ারম্যানও আসিল, ইএমও আসিল। পরবর্তী পর্যায়ে সিইএমও অসে। ঔ গিরক যেবাকা আসাম এসেম্বলির মাঝে এমএলএগো, গিরকর লগে 5 বছর মি ইয়ে অয়া থাইলু। অফিসিয়াল এক্সপিরিয়েন্স গিরকরাংতো খানি পেইলু, দেখে পারলু। তারপরে আমার মাননীয় সাংসদ কৃপানাথ মালা গিরক, তা যেবাকা বিধায়ক অয়া আসিল, ঔ দিনেত্ত গিরকর লগে মি থায়া, গিরকর কামকাজ, অফিসিয়াল যাতায়াত দিয়া এতা করে মোটামুটি মোর এক্সপিরিয়েন্স আহান বা পাই। মি দেখলু উন্নয়ন পরিষদ এগ অইলতাই গভর্নমেন্টর বডি আগো, এগত থাইলে সরকারর রূপা পয়সা কুমপেইদে আইতই নাইতই হারপানি খুবই দরকার। এবং মি এহানি পাইলু, তানুর লগে টাচে থাইলু, আর তানুরাংতো পরামর্শ আহান পা পারতৌ, বা মোরাংউ খানি আহান আসে, মি খানি মাথা খাটা পারতৌ। এ ভাবনা এহানি করিয়া মি ডেভেলপমেন্ট কাউন্সিলে থাকে। এহান একচুয়ালি মিনে সুয়াতা সমাজর হবা কাম করে পারুনি। সমাজর মানুয়ে যদি মোরে না পাংকরতারা, এহান আপনি আহ্বান মারতো। এহান কিন্তু ডাঙর অসে কথা। গিরকে বিএমডিসি, মানে ভাইস চেয়ারম্যান কথা আমি আনতে, বিএমডিসি ধরিয়া কতিহান হারৌ অসে? স্যাটিসফাইড কতিহান অসে? হারৌতে ইয়ামপা অসু। উন্নয়ন পরিষদর পোস্ট আহানাত থানা এহান সাংঘাতিক সম্মানীয় পোস্ট আহান। হয়তো আমি ভাই ভাই হিসাবে, বেইবুনি হিসাবে এহানর গুরুত্ব আহান মাটি ধারণা পেতে পারে, কিন্তু সরকারর ঘরে এহানর মর্যাদা ইয়ামপা সম্মানীয় পোস্ট আহান, যেহান আমি আসামর ক্যাবিনেটে ভালো আমি বহানির সুযোগ পেয়া মি তে হারৌ না, মি ইয়ামপা হারৌ অসু। কিন্তু হারৌ অইতৌ তা, আরাকৌ হারৌ অইতৌ তা ওবাকা, যেবাকা, সরি, যেবাকা এ পোস্ট এহানাত থায়া সমাজরে মি বপ করে কাম দে পারতৌ, সমাজর বপ করে কাম করে পারতৌ, ইয়ামপা হারৌ অইতৌ। গিরকে নিংকরর তা বিএমডিসি ও সঠিক পথে চলের বুলিয়া? সমাজর কা বারো তোর কা কতিহান কাম করে? বিএমডিসি ও সঠিক পথে চলের কি না, এহান তো পাবলিকে মাততাই। আমি তো চালাতে গিরক তে চালাতে না হিসাবে, গিরকর মতে, কতিহান গিরকে কাম করে, সমাজর কাজে কতিহান কাম করে বিএমডিসি? তা কামে তো একচুয়ালি গিরকে অনুভব আনতে পারলো না পারো। একদম হাইওয়ার মাতিং বুললে, ভিতরেদে মিও মাটি স্যাটিসফাই না হয়। কারণ আমি তাই, মোরে সরকারে 5 টাকা, সরি, রূপা 5 টাকা দিল। ও 5 টাকা ওহান মি আতে থইয়া, সরকারর আন্তারা 5 কোটি নিকালিয়া কাম করানি। ওহান কিন্তু আমার এটা মনে হয়। কিন্তু এবাকা পেয়া উন্নয়ন পরিষদর যে পর্যায়ে আমি যে নমুনা চলেছি না আমি, উপেই ওহানর তো হপন আমি নাও দেখেছি। মি তে হারৌ না। সমাজর কাম কতিহান করে বিএমডিসি? এবাকা সমাজর কাম বিএমডিসি কতিহান করে, বিএমডিসির যেতা স্কিম যেতা আমি গভর্নমেন্ট আনতে না ওতা লক্ষ্য করলো তা, ওতা তুমি হাবি দাঁড়ায়। খুব বেশি সেতা কাম চলে। আমি গিরো আনতো, তা বিএমডিসি 5 সাল কাম হারপানি মনে। বিএমডিসির কাম তে চা, বিএমডিসির কাম করে। পয়লাকার 35 লাখ 10 হাজার টাকার পয়লাকার বছর দিল। ওহান হয়তো 2019-20 বর্ষ। 35 লাখ 10 হাজারর মাঝে আকখান বাকি আছে। মানে তাই 1 লাখ টাকা আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী উন্নয়ন পরিষদর ও কিতা কিতা করলো না করলো, আমি প্রকাশ করানির কা বুলিয়া আমার ওহান ম্যাগাজিন আহান, ও পত্রিকা আহান, ওহানর পয়সা এবাকা আমি ইউটিলাইজ করে নুয়ারেছি, ওহান সঠিকভাবে কামে প্রয়োগ করে নুয়ারেছি। বাকিতে আমি যেতা আছে, যেমন এসএইচজি, 25হান এসএইচজি গ্রুপরে, 25হান না 50হান, আমি 25,000 করে দিলাং। তারপরে ছাত্রছাত্রী যেতা হায়ার এডুকেশন ট্রাই করলাং, তারপরে আমি 5,000 করে আর কি লক্ষ্য করে আমি ওতা উন্নয়ন পরিষদর মারফতে বাক্কা কাম করানি। কিন্তু পয়লাকার 19-20র পিছেকার যেতা বছর আহিল, এতার উপর কিন্তু সঠিকভাবে এবাকাও ইউটিলাইজ নাছে। গিরকে কামে তা কোনো তো করা হইলো। আমি তো বিএমডিসি অফিস কোনো না দেখে। বিএমডিসির তো অফিস আহান নেই তা? হ্যাঁ, অফিস তো থানা থক। আমার পয়লাকার যেবাকা উন্নয়ন পরিষদ গঠনর পিছেই আমার সদস্য হাবি লইয়া আমি প্ল্যান আহান করলাং যে আমার তা অফিস আহান তো লাগতই। এবং অফিস ওহানর কা বুলিয়া আমার রূপা পয়সার দরকার, যেহেতু সরকারে আমারে নির্দিষ্ট অফিস প্রোভাইড না করেছে। 33গো উন্নয়ন পরিষদর কারো এ সুযোগ এহান নাছে। অফিস থেকে কি কাম দিতে? যার ফলে আমি অফিস আহানর কা বুলিয়া আমি প্রজেক্ট আহান আনেছিলাং 11 লাখ 10 হাজার টাকা। হবা প্রশ্ন করলে। ও 11 লাখ 10 হাজার প্রজেক্ট ওহান করে, প্রজেক্ট ওহান অলরেডি আমি প্লেস করলাং সাহিত্য সংস্কৃতি উৎসব। উপেত রূপা খানি লুকুত না, কিরণ মি অফিস করে। হাই ইয়েস, অনেক। আমার উদ্দেশ্য ওহানাই তা যে উপেত যেহেতু ডাইরেক্ট পয়সা না দেন, আমি তো যে কোনো বুদ্ধি করে পয়সা আহান নিকালিয়া আমার করতাং। অফিস ওহান দেখলে রূপা লাগতই। রূপা দে কুরাংত, গভর্নমেন্টর পয়সা তো করে অ্যাডজাস্ট করানি, এ প্রজেক্ট ওহান করানি। তা ও প্রজেক্ট ওহান আমার কমপ্লিট অইল। 11 লাখ 10 হাজার প্রজেক্ট তা কমপ্লিট অনার পিছেই কিন্তু ওহানর কোনো ইয়ারি করে ধারণা পেলাং। ওহানর রূপা কুরাং গেলগা, কিতা গেলগা, কিন্তু আমার উদ্দেশ্য ওহানাই তা, ও রূপা উতালো আমি অফিস আগ করতাং, কিন্তু ও প্রজেক্ট ওহানর রূপা কিসাদে কুরাং গেলগা, হাওয়াত মাং অয়া গেলগা, মি নিজে কখনো না। আমি অফিস করে আমার চেয়ারম্যান ডক্টর বললে আমার স্পষ্টীকরণ পেয়েছি। আমার আশা করি যে আমি উত্তর দিতে অফিস গভর্নমেন্টে, স্পষ্ট মাতানি, অফিস গভর্নমেন্টে প্রোভাইড না করে, অফিস নিজে লনা লাগতই। নিজে কুরাংত পয়সা নিকালিয়া লইতেই, ওহান তোর ক্রেডিট, তোর মুরো হাটি। এবং উহান মুরো হাটি আমি প্রজেক্ট আহান করেছিলাং, বারো প্রজেক্ট উহান করেছিলাং, প্রজেক্ট উহানর কামহান লমইল, পয়সা নিকুলিল, নিকুলানির পরে উহানর প্রজেক্টর পয়সা তালি খালি অফিস লনার ইয়ারি করে বাগান নেই। কুরাং মাঙুইয়া গেলগা কিতা নিজে। আচ্ছা। মানে পয়সা এতা অফিসরকা স্যাংশন নাসে? অফিস লনা দিয়া আনে। অফিসরকা স্যাংশন আছে। মানে, অ্যাডজাস্ট করা গেছে, অফিসর কিত্তা নেই বুলিয়া আমি প্রজেক্ট আহান করেছিলাং। প্রজেক্ট উহান জেনুইন প্রজেক্ট আহান। উহান কোনো ঠকিয়া করানি প্রজেক্ট আহান নাগই। টোটালি জেনুইন প্রজেক্ট আহান, যেহান প্রজেক্ট উহান লমনির পরেও আমি অফিস হংকরানির মতো আমার ক্ষমতা থাক আছিল। কিন্তু আমি অফিস করে নুয়ারলাং। উহানর কারণে আমি কার দোষ, নিজে দোষী করি। বিএমডিসির ভাইস চেয়ারম্যান সমরজিৎ সিংহ মহাসভার ভক্তগো। গিরকে কতিহান মহাসভারে বানা পার, আর মহাসভাই গিরকরে কতিহান বানা দিলা তা? হবা প্রশ্ন। আজি গিয়া কতিহান বানা দিলা, আমি খানি হারপানি। হবা প্রশ্ন, মহাসভাই মরে ইয়ামপা বানা। উদ্দা মহাসভাই নাগই, সমাজর হাবি থাকর সংস্থা যেতা আছে, বুদ্ধিজীবী, চিন্তাবিদ, হাবিয়েও মরে বানা পেইতারা। মহাসভার কুংগই মরে বানা পেইতারা, বা কুংগই মরে কিহান নাকরলো, মোর উদ্দেশ্য উহান নাগই। যেহেতু দায়িত্বশীল কাম আহান, আর হাবিহানতে মোর প্রিন্সিপাল আহান থায়, মি কিসাদে সমাজরে পাংলাক পারু, মি কিসাদে সমাজরে তানোর সুবিধায় অসুবিধায় তানোর কাদাত বইয়া, তানোরাং কিসাদে মি হেল্পফুল অনা পারু, যতদিন কাউন্সিলর পদে আছু। পিছেদে থাইতৌ কি না থাইতৌ উহানতে ভগবানে জানে। ঔ চেষ্টাহান মি করুরি। আজি নিখিল বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী মহাসভাই কিসাদে বানা না পেইতারা, গেলগা 47তম অধিবেশনে মহাসভাই মোর লগে সবসময় যোগাযোগ করলো, যার ফলে মোর কর্তব্য আহান করিয়া মি আসামর ক্যাবিনেট মিনিস্টাররে নেনার চেষ্টা করলু, মাননীয় সাংসদ গিরকে ইয়ামপা করলো। গিরকে নিজে গিয়া টোর দিয়া আমার ক্যাবিনেট মিনিস্টার, এডুকেশন মিনিস্টাররে অনুষ্ঠানে নেনা। উহান মি মহাসভার সক্রিয় ভূমিকা হিসাবে পালন করে দিলু। মহাসভার মানু হিসাবে নাগই, উন্নয়ন পরিষদর মানু হিসাবে পালন করে দিলু। যদি এপেই সাহিত্য সভাই যদি মরে লেহিয়া করলো অইস, মি ঔপেইও পালন করে দিলু অইস। এপেই হুদ্দা মহাসভা বুলিয়া নাগই, সমাজর প্রতি থাকর, হাবি থাকর মানু পাংলাক করানিরকা মরে বসে। ঔ অধিবেশনে মি গেলুগা, মন্ত্রীও গেলাগা, মি গেসিলুগা, কিন্তু জানার পিছেদে, ঔ অধিবেশনর যে কার্যকলাপ, যেতা কাম অয়া গেলগা, হাবিত মি জড়িত আছিলু। তে কিহান মি কিত্তাহান নাপেইলু, তানু মরে কতিহান বানা পেইলা, কতিহান করলা, উহান বিলো কোনো না করলু, মি মোর কর্তব্যহান করে আইলু। তে ভিতরে খানি আক্ষেপ থাইলেও তা প্রকাশ না করলু, মোর ভিতরে হজম করানি, উহানই মোর মানসিকতা। আচ্ছা, গিরকরে উদ্দা মহাসভা নাগই, এমপি কৃপানাথ মাল্লার লগে গিরকর গভীর সম্পর্ক আহান আছে। কিন্তু বহুত মানে ঘনিষ্ঠ বুলিয়া হাবি হুনি কথা। বারো পাথারকান্দির এমএলএ কৃষ্ণেন্দু পালর তুল গিয়া থিনা। এহানার গিরকর মাতুলিয়ার জুটি করে কিহান? তেও বাসা বাসা প্রশ্ন করর। কৃপানাথ মাল্লা গিরকর লগে আমি হবা, গিরকে মরে ইয়ামপা বানা পার, মি বিশ্বাস করুরি। কারণ কোনোদিনও মানে মি কোনো আলি পাকা সাদে কাম আহান মি করার চেষ্টা কোনোদিন না করেছু। উদ্দা সাংসদ গিরক বুলিয়া নাগই, এমনকি তোর ক্ষেত্রে তি মরে আলি পা বুলিয়া কোনো কাম আহান মি না করে থাই। সাংসদ গিরকে মরে ইয়ামপা বানা পার। বাকি যেহান প্রশ্নহান, পাথারকান্দির মাননীয় বিধায়ক কৃষ্ণেন্দু পাল গিরকর যে প্রশ্নহান, গিরকর লগে থিনা, সম্পূর্ণ মিছা কথা। গিরকে মোরে যতহান বানা পার, মোর হোয়াটসঅ্যাপর মেসেজহান পেইলে হারপানি। সময় সময়ে গিরকে মোরে, মি যোগাযোগ করুরি, গিরকে মোরে ইয়ামপা বানা পার, এবং মি কোন প্রকৃতির, কোন আদর্শর উহান গিরকে মোরে চিনে। তবে এহানা এহান, মোরে থিনা করানিরকা বুলিয়া কতগো মানুয়ে কিন্তু বিধায়ক গিরকরাং থিনা করতারা। উহান তে মি হারপাসু। উহান প্রমাণ অইল। উহান খুদ বিধায়ক গিরকরাং মি নালিশ করুরি। বিধায়ক গিরক সাংঘাতিক দুঃখিত উহান নিয়া। যে যদি কুংগই মাততারা মি বিধায়ক গিরকর লগে থিনা বুলিয়া, তে উহান মি মোর উত্তর এসাদে দিতে চাই। হয়তো মি পাগালা অনা লাগতই, নাইলে মি মূর্খ অনা লাগতই, বিধায়ক গিরকর লগে থিনা লাগা। কারণ আমি হুরকাং জাতিগোষ্ঠী আহানাত্ত আমি গজেদে আগুয়েয়া আহিয়ার। এ সময় এহানাত মি যদি সরকারর পক্ষর বিধায়ক বা মন্ত্রী, এমপির লগে যদি থিনা অরি, উহানতে মোর জানা নিজে সে জানিয়া কোনোদিন মি চেষ্টা না করতৌ যে কোনো বিধায়ক আগই মোরে আলি পাকা বা কোনো সাংসদ আগই, এমনকি সমাজর কোনো ব্যক্তি আগই মোরে আলি পাকা, এহানও মি কোনোদিন আশা না গিরকে অশোক স্তম্ভ ইউজ করে, আমি ও ইয়া থাকবো না, সরকারি ইয়া থাকবো না, বা অধিকার না আছে তার। এ বিতর্কহানাত গিরকে কিহান? এহানে মোরাং খানি কি করলো? কতদিন আগে মোরাং আরটিআই আহান। বিভিন্ন নাঙহান উল্লেখ না করি। না, আমি উল্লেখ করে দিই। গোপীদাস সিংহ, গোপীদাস সিংহ গিরকে, হ্যাঁ। গিরক বুলিয়া অভিযোগ আহান তুলেছে, গিরকে অশোক স্তম্ভ ব্যবহার করে না। ঠিক আছে, প্রকাশ করলাম আহিতে। এবার 33 উন্নয়ন পরিষদর চেয়ারম্যান অশোক স্তম্ভ ব্যবহার করতে, ভাইস চেয়ারম্যান ব্যবহার করতে, ওইলা আর কথা না যায়। মি যদি ব্যবহার করে দোষী করেছো, মূল হতাও দোষী। মি যদি অপরাধ করেছো, হতাও অপরাধ, হতাও শাস্তি দিতে। এই বিষয়হানলো মোরে এত হেরাস করলো, মোরতা গাড়িত না লাগে, কিন্তু মি ফিল করবো আর কি, যে আমার মানুর মানসিকতা মি ফিল করবো। মি ও অশোক স্তম্ভ ব্যবহার কুরাং করেছো। যদি আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী কোনো মানু নুয়ারিয়া অচলাবস্থায় জবরে আছে বা হিনপিয়া মোরাং আবেদন করতারা। মি উন্নয়ন পরিষদর উপাধ্যক্ষ হিসেবে কাম করবো জানতে মোরাং যোগাযোগ করতারা মানে। ওই হিসাবে মি অশোক স্তম্ভ ব্যবহার করে অনারেবল চিফ মিনিস্টার কি বলা আমি প্লেস করে দিবো। গিরকে বানা নাইলে পাংলাক করে। এ হবা কাম এহান করতে অশোক স্তম্ভ তার তা কি আমাকে ঘৃণা লাগে না। মি কোনো মানু আহানরে হেরাস করানিত তো অশোক স্তম্ভ ব্যবহার না করেছো। এমনকি মোরে ডিসিপি অফিসেত্ত করে টেলিফোন করতারা। মোরে গুয়াহাটির কমিশনার অফিসেত্ত করে ফোন করতারা। আয়া মোরাংত করে স্পষ্টীকরণ নিতারা। এমনকি গুয়াহাটির কামরূপ মেট্রোর কমিশনার, ডিসি অফিসেত্ত করে মোরাং যোগাযোগ আহে। এতা কি আর থাকে এহানে? এহান বড় দুঃখর ব্যাপার। আমি সমাজর কাম করানিকা আগুয়ে আইতে, সমাজর কাম করানিকা আইতে আমারে পাংকরানি তো এসাদে নাগই ইয়ারিলো, নাগই কথালো আমারে ব্যবহার করানি এহান সাংঘাতিক দুঃখিত, কিন্তু এহান তার অবশ্য তারতা একটা সময় থাকতে পারে, মরাংত সময় নেই। তার তার সাংঘাতিক বিজি তা। মোরে ও কমিশনার অফিসর ডিএসপি মোরে মাতেছিলি যে গিরকে ওই তোরেতে হেরাস করে, তারপরে তি মানা কেস করে। কারণ মি গেজেট অফ ইন্ডিয়া কপি আহান মি বিধান করে, কেবল মোরাং তথ্য সাধারণ বিধান দেয়, বিধান পাকরে আছে। এহানর শিডিউল ওয়ানর 16 নম্বর পয়েন্টর মাঝে উল্লেখ আছে যে লাস্টে আছে, যদি কোনো রাজ্য আহানর রাজ্য সরকারে কোনো কমিশন, কাউন্সিল অথবা যদি কোনো অথরিটি গঠন করে, ও অথরিটি অশোক স্তম্ভ ব্যবহার করে পারতারা। বিএমডিসি, বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী উন্নয়ন পরিষদ বা অল দ্যা ডেভেলপমেন্ট কাউন্সিলস, এতা হাবি অথরিটি অফ গভর্নমেন্ট মি মনে করুরি, যার ফলে মি এগো ব্যবহার করতে পাবলিকর সুবিধার্থে, পাবলিকর পাংলাকে ব্যবহার করতে মি 100 বার পারবে বুলে মি মনে করুরি। এবং ডাঙর কথাহান চাই, আসামর গভর্নর গিরকর আমি রাজপত্রিত অ্যাপয়েন্টেড মানু আকি। তুমি ব্যবহার করো। হাই, বিষয়হান অ্যাকচুয়ালি আরতা খানি আমি মাতি বুলে, হ্যাঁ। এবাকা যে মহাসভার যে সভাপতি পদহানে আছে, আর তা পাহানো, বনবীর সিংহ। বনবীর সিংহ সময় আহানর মাঝে ভাইস চেয়ারম্যান আছে বিএমডিসি। ঠিক আছে? আতে এ বিষয় এহান গোপীদাস গিরকে পয়লা বনবীর সিংহরাংত হাবাই থাকছিল, তবে ইয়ার পিছে গিরকরে যদি না থাকছিল। আমি গিরকরে ধন্যবাদ দেই, পয়েন্ট অফ মিনা মাত্র। মোরাং তথ্য আছে এবং ঔবাকার মাননীয় অধ্যক্ষ কার্তিকসেনা সিংহ গিরকে মোরাং উন্নয়ন পরিষদর লেটার প্যাড ছাপানির দায়িত্ব দিয়েছিল। মি হাবি মেম্বারর প্যাডও ছাপা দিছিলু, অশোক স্তম্ভলো চেয়ারম্যান, ভাইস চেয়ারম্যান ছাপা দিছিলু। তো হাই আন তা প্রশ্নহান করার আগে তা মনে বেশি মনে করবে না। তো অর্থাৎ এহানে বুঝার তার যে ইন্টেনশন, যে এ ওই কাম করে থাকতে, এ ওরা কাম, এহানে ইন্টেনশনহান বুঝার। কারণ তার লগে আছে, তার সভাপতি হই, তা ও সময়হানাত যদি অশোক স্তম্ভ ব্যবহার করে কাম করে পারেছে, আজকাল কেন বা ও যদি অন্যায় কাম করলো সে, তি বাধা করে বান মি না করি সমাজে অন্যায় করাইছে। তুমিতে মন নলে যে হারপিয়া শক্তি কামহান করছে বুলে মনে না হয়। তো গিরকে কিয়া বানাছে? তোমার গিরকর বোঝার, গিরক আহান। গিরকে একপক্ষীয়ভাবে মহাসভা, সাহিত্য পরিষদরে পাংকরর। বাকি আর আর সংগঠন না পাংকরর। কেলা আমি আজি দীর্ঘ 3 বছর পাইগা বিএমডিসি গঠন হতা। বিএমডিসিয়ে কোনোদিন আহান সমাজর বাকি সংগঠনরে কোনোদিন আহান ডাহিয়া তারারেলো হাবিরেলো, হাবির সহযোগিতালো সমাজর উন্নতি করি বুলে দিন আহান মিটিং আহান আমি না দেখেছি। এক্সেপ্ট বিএমডিসি চেয়ারম্যান আমি দিয়া মহাসভার যদি জিরিগা, মিটিং হলে জিরিগা, আমি গিরকরেও দেহা, সাহিত্য পরিষদর মিটিং আমি দেহা। গিরকে একপক্ষীয় পাংলাক করে বুলে অভিযোগ এহান হয়েছে। গিরকর কথাহান।